Toto, koman sa va, mésyé Toto ? Ou lé bien ? Bonjour, hein ? Sa va, hein ? Dé k'i komans konmsa, kan sé lo tan fé vésèl. Hein ? Ou la pi d'moun fé vésèl ? Ou lé oblizé fé vésèl ou mèm ? Ah, ben ouais, ouais, ouais. Bon, ben, néna d'moun la shoizi la. Oui, oui, néna tout lékip de Camp Buston. Ouais. Enfin, pas tout le monde habite Camp Buston, hein, mais c'est la famille de Camp Buston. Ah bon ? Et du coup, bah, c'est en partie la famille Larivière. Ouais. Donc, des grands Camp-Bustonais. Ah bon ? D'accord. Et ou té koné listoir de Camp Buston, pourquoi i apèl sa konmsa ? Non, non, non. Parce que dans le temps, on parle de combien de temps ? Il avait en fait les camps militaires. Ouais. Il avait un général qui s'appelle Boston. Ouais. Boston. Ouais. Et du coup, il avait son camp. Le camp Boston. Le camp Boston, mais... Ah, d'accord. I koné konm an fransé, ankor an kréol, i di des trucs an anglé. Hein ? Du coup, la di Camp Buston. Camp Buston. Voilà, ouais, parske li di pa Stone, hein, parske néna pou di Glaston konm la sigarèt, néna pou di Glaston osi konm la sigarèt. Ah, bah oui. Hein ? Et comme Colgate et Colgate, hein. Voilà, voilà, exactement. Banna, kosa sa fé kui, ou koné, ouais ? Alor, bah, non, moin, sa fé in kok o vin. Oui. Mais un vrai coq au vin, enfin, vrai, normalement, comme on a l'habitude de faire, et avec un massalé cabri. Ah, bon, alors. Et puis, comme nou néna Romesh et Robert qui viennent tout à l'heure, Romesh, c'est notre camarade de Maurice qui arrive là, à 11 heures, son avion atterrit. Et il est végétalien. Et il est végétalien. C'est-à-dire qu'il mange ni poisson, ni viande, là, donc, on va partir dé troi ti légim pou li, sa fé in ti massalé légim. Hein ? Donk, sa, lé bon, la. Bon, apré, lé nombré, ben, on a aussi là une vingtaine de personnes, là, hein. Tout le monde la fine arivé, la, on va aller voir. D'accord. Lé bon. Di banna prézant azot, ki sa lé bon. É ou, lo frèr lé pa la, ou va di ? Ben, li ariv. Ah bon, parske son parin, li lé ésprè ou ali, hein, Robert. Ah, bah là, Robert le Chinois. Konmsa i apèl ali. Apèl ali, di Robert le Chinois, li lé la, li ariv in instan, hein, son parin. Bon, mé sé moin, banna, moin, alor. Patrick, koman sa va, ou ? Zordi, kuizine pa ou la, Patrick ? Ah non, in ti kou banna. Ou asir la logistik, hein, au cas où i mank okin afèr, hein, konm ou koné la mézon bien, hein. Voilà, lé bon. Hein, mé apré, zafèr konmsa, nou koné tou lé zour, hein, massalé kabri, sivé kok, i shanj pa tro de la kuizine de tou lé zour, mé i paré ke tout le moun i kuizine diféraman. Shakinn son afèr. Shakinn son afèr. Donk, nou pé fé 150 massalé kok, massalé kabri dan lané, lé pa grav, parske sa sra diféran. Oui, ben, shakinn mèt son doz massalé, sa. Shakinn i mèt son doz zépis, tout. Zépis. Hein. Lé bon, alor, apré, ma ashté in pé légim la. Hein ? Ah, ou talèr fé in ti massalé légim, hein ? Oui. Hein ? Ma pran dé troi légim parske nou néna in ami morisien de long dat, hein, Romesh, ki ariv la dan lavion la tout de suite é li vien tout de suite voir nou. É li lé végétalien, donk li manz pa rien, li manz pa, li manz ke légim. Hein ? Ben, ou va fé in ti massalé légim pou li. Oui. Alé, hein, lé bon ? Hein ? Ou prépar ali an mèm tan ke banna i prépar a koté. Lé bon. Hein ? Lé bon. OK, alor. Bon, alé, mi sava voir banna, moin, alor. Bonjour azot tout. Bonjour, té na moun la. Eh ben, koman i lé ? Nono, koman sa va ? Ah, sa va, trankil. Ben. Ah, ou fo mi lèv lé kaméra, fo lèv, hein, mèm, parske sa i mèt. Ah oui. Alor, sa va. La, kuizine pou in promié foi, zordi mi vien isi, ben, nou va gard koman i lé. Ah, ben, lé bien, alor. Hein, koman sa, trankil. Kisa i kuizine la, dan tout sa ? La, sé mon kouzin laba, ali. Ali, sé le chef cuisinier. Ah, koman sa va ? Sa va, sa va. Hein, aou sé ki ? Stéphane. Ah, Stéphane. Stéphane. Bah, bon, ou pé kriy amoin Pétard, mé Stéphane. Pétard ? Voilà. Mé akoz ou kriy ali Pétard ? Ah oui. Hein ? Akoz ou kriy ali Pétard ? Sa sé in ansien zafèr, sa. In ansien zafèr, alor, hein, fé pa de pétard dan out min. Konmsa, hein ? Ben, alor, ah, ou fé kui koi ? La, ou la min dan la posh, ou koté ? Mi rogard. Ou rogard ? Ben, vien, si posib, si na plas pou moin, parske na la min. Na la min, la, hein ? É la, dé k'i ariv tout de suite, le kabri i koup ali tout de suite, hein ? Mé sa, sé koi sa ? Sarsiv, hein ? Sa sé... I rajout in ti morso sarsiv dan le massalé kabri. Non, an fèt, mi fé kok o vin, mé mi fé pa o por. Ouais, ouais. La sé boukané poulé. Boukané poulé. Donk, fo rajout in ti morso boukané dedan pou donn ali son ti koté in pé salé, fimé. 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 Koté fimé. Ouais, ouais. É apré, nou fé sa fason kréol, hein. Ouais. Fason kréol. D'accord. OK, alor. Ou va voir, nou la fé koi, fine plasé. Ma voir, ma voir. Dé k'i ariv, banna i atak tout de suite zépis, zoignon, tout la, alor. Ah oui, la plézant pa la. Plézant pa la. Ah non. Alé, bon. Hein, ah, ou la fré ? Hein, film pa ou ? Hein, mé i vien pa fé la kuizine isi kan i di film pa li. Moin, mi film tout, moin. Sé tout sa, sé ta mi film. Oui, sé pa pou le film. Ben, ouais. Ou la ésplik aou avèk out maman. Non, parske i vien èk demoun, i vien èk métrès, i vien avèk tout sa, moin isi, mi film pa zot. Hein ? Ben, lé vré, non ? Lé vré, ou la di avèk out maman, métrès, non ? Mésyé, sé mari. Non, parske isi, dan le péi, moin film pa zot. Mé moin, kan mi film pa zot la, sé parske la ni légalman. Ah bon ? Ben, zot lé légal, zot. Eh oui. Li plézant, ou lé bien ou ? Ouais, on est bien. Sa va ? Sa va. Eh, sa va, hein ? Zordi ou kuizine pa ou la ? Non, bin, bien, in ti kou d'min. Ti kou d'min konmsa. Ouais. Sa, OK. Isi lé bien, météo lé bien. Ah. Super. Ah bon ? Bin, lé bien plasé, i fé bon. Ah. Dabitid ou kuizine in pé ou ? Oui, sé moin mèm i kuizine, moin, sé moin. Ah bon ? Bin. Hein, kosa ou fé konmsa, donk ? Ah, i fé in ti rougay boukané, in ti kari poulé, é in ti rougay sosis. Ah bon ? Ah oui, in ti manzé kréol. In ti manzé kréol. Ouais. Lé bon. Nou va voir, bin, la, si i kuizine bien zordi la. Oui. Hein, la, bien. Sa fé dé kok, hein, oui, mé fason kréol lontan. Oui, oui, oui. Lé bon, nou va voir. Bin voilà, bin bon, alor. Lé bon, alor, OK, hein. Bon, ou sa fé la min dan pos, non ? Non. Ah, ou kuizine. Ah ouais. Non, bin, zordi, samdi, ou lé zamé in ti pé la min dan pos. Ah bon ? Ouais. Sèt semèn, travay tro dir, travay tro dir, bin. Sa, sé vréman, koz amoin, in boug, sa. Zamé ou trouv in fanm fé koz amoin konmsa. Non, mé... Hein ? Konpliké de nos jours. Konpliké de nos jours. Mé bon, mé la, sa, sa préparé, apré, mi revien talèr, hein ? La, ou sa koup ali ankor pli pti, la, konmsa, la ? Non. Hein ? Voilà, koup, koup bien sa, atansion out min, hein ? Lé bon ? Bon, bon, korèk. Lé bon, lé bon, lé bon, lé bon. Boukané poulé. Dékonzèl ali la, alor ? Non, lé sa fré, sa, ah, sa fré, sa. Fré. Hein. La, mi fé bouyi in ti pé pou anlèv son saline dedan. Dakor. É anlèv sa. Bon. É apré, nou lé trankil. Apré, nou lé trankil, alor. Bon, alor, OK. Lé parti, la. Lé parti, lé parti, lé parti. Pou sa. Pi la, sézone ali, ouais, alor? Bin, in ti pé sèl poiv. Sèl poiv dedan. Voilà, in ti pé sèl poiv. Ouais, ouais. É apré, ou fé revnir ali. Rouzir ali mèm, fé revnir ali in ti pé. Ouais, ouais. Mé mi fé, mi touf pa li. Mi mèt pa tout in kou, sa i vé bien. Ah, ou fé ti pé par ti pé. Mi fé ti pé, ti pé. Ouais. Bin, konm mon granmèr i fé, an fèt. Lé bon, alor. Mi fé in ti pé konmsa, mi pran mon tan. Ou touf pa tout dedan la. Épi li rouzi bien, mèm shakinn son tour. Ah ouais, ouais, dakor. Dan sèt alir-la, ou na pa in ti bout tan la, alor? Ah non, sa va, gro marmit néna la. Ah, sa sé Airbus A380, sa, ou koné? Ah, sa, sé pa la. Ouais. Eh, la min i poz dedan, sé pa rien. Ah. La min abitié. La min abitié. Ouais, ouais. La, i fé revnir mèm la, hein? I fé revnir mèm la, hein? La, nou fé revnir sa. É la pat, ou la pa ankor fé revnir ali? Ah non, mi fé a la fin parské sinon i pèt. Ah, pèt, alor? Ah ouais. Ouais, hein? I pèt. I pèt in pé. Ah bon, bin oui. Non, li ésploz, li ésploz de luil. I ésploz, i ésploz. La, dann lo kabri la, hein? Kabri la, sèl, poiv. Ouais. In ti pé sitron. In ti pé sitron. É mélanz dé, troi fèy kaloupilé. Ouais, ou larg in pé fèy kaloupilé dedan. Dé, troi. Pandan se tan, ah, ou la, dopi talèr la, ou lèv in kou d'sitron, hein? Ah oui. Sa, sitron. Hein, out kouto, sa va, i koup in pé. Toto, la, ou pas out kouto. Ah, sa va, sa va, sa va. Sa va? Sa va, i koup. Ah, bin bon, alor. Laba, i prépar karot, tout, sé pou lo sivé, sa. Sitron, de sèl osi, ou mèt dedan. Mélanz dé troi. Hein, de sèl osi, ou mèt? Hein? Oui, de sèl. Mélanz dé troi. Ouais. Ouais, ou mèt piman dan kabri la, ou non? Si lé déza nétoiyé, kan i manz. Èske sa ou vé? Non, ou vé pa. Non, ou mèt pa, pou marmay, bann zafèr konmsa. Mé bon, OK, alor. Karot, poukoi sa? Pou lo sivé? Bin, mèt dann sivé, non? Mèt dann sivé, alor. Ouais. Bin, sivé, sa, si ou vé, hein, si ou vé pa, la, la, sivé, in kok o vin. In kok o vin, alor. Ouais, ouais. É si tout i manz piman la, marmay. Mésyé Coindin, oui, konmsa, mèm i manz lo skorpion, fo li lé gro konmsa. Ah, i fo li lé gro konmsa, mé mi koné pa, moin. In ti klin d'èy a ma bèl-mèr. Ouais. Èl mèm, èl i manz, èl i yèm kan lé gro konmsa. Ah, bin, si li yèm kan lé gro. Ma fé labitid a sa, ah ouais, sé in ti klin d'èy a ma bèl-mèr. In ti klin d'èy, bèl-mèr, lé bon alor. OK, alor. Lé bon. Sa, donk, la, alor, tout de suite, la, ou rajout le fimé, le poulé fimé, hein, dedan. Ouais. Michel, ou arivé? Sa va, mon ami? Sa va? Sa va? Sa va, sa va, bin. Inpékab. Lé zoignon dedan, inpékab. Bon, la pa ni kuizine avèk bann ladon. Bin, moin spéktatèr. Hein? Moin spéktatèr. Spéktatèr, alor? É pourtan. É pourtan, é pourtan, konm diré Aznavour, é pourtan. La, i fo avoir lo kou d'min, la, pou gingn tourn ali bien konmsa, la, hein. San krazé rien, hein. San krazé rien, hein. Mé konm la bien fé frit ali, donk li lé pa krazé, hein. Ah, bien sézi ali, la. Ah ouais, bien sézi ali, la. Mé bon. La, nou lé top. Ouais, ouais. La, nou lé osi trankil. É apré, nou mèt in pé son bann ti zèrb dedan. Ouais, ma vi, ou la pran lé zépis, tout, la, tout zépis, la, tout. Ouais. Nou la in ti pé. In pé pèrsi, kotomili dedan, la. In ti pé. Ouais. Ziska sa i komans pousé. Mé sé in sivé ou sa fé la, non? Non, sa fé in kok o vin. Ah oui, donk pèrsi kotomili alor? An fèt la, mi fé in ti bouyon avèk. Ah, dakor alor. In ti bouyon. Bin, lé bon. Mé lé fé, nou va gouté, nou va voir. Lé bon, lé bon, lé bon. OK alor. Lo kanpion, ti klin d'èy, mon bèl. Lé bon. É dann marmit laba, kosa néna la? La, lo kabri i rovien mèm dopi talèr alor? La, lo kabri, ou la asézone ali, ou la, sitron, sèl. Sitron, sèl, poiv. Apré, avèk in ti pé de kaloupilé dedan. Kaloupilé dedan. Ouais. La ou fé rann ali son lo la. Li fé rann ali son lo. Ouais. Ali, dan in ti instan, dan 5, 10 minit, lé bon, li rann son lo, li, hein. Apré sa sé kabri konzélé. Ouais. Sa sé lé adapté pou tout le moun. Ah, hein. Lé pa shèr. Ouais. Di amoin konbien ou la pèy ali? 6,90. Mé i kout pli shèr mèm konzélé. 11 euro, 12 euro. Oui, oui, lo kilo, bin, kabri. Dakor. Donk la nou mank, an fèt, mé la popilasion i gingn manzé pou pa shèr osi. Voilà. Parske kabri sé 20, 22 euro, 25 euro. Ah, lo kilo. Plis 25 euro, kabri fré, hein. Mé la, kabri péi, koi. Mi tap ali a ma manièr, si néna in ti rom apré, mi bril in ti pé. Ouais, é sirtou ou na in moun ki manz kabri trè rarman, li koné pa si sé kabri péi ou kabri èkstérièr. Ah non, ou va gout, ou va di amoin. Ah ouais, ma di aou. Labitid kolé. Ah, lé bon alor, lé bon, bon. Mé kan lé bien fé la, hein, lé parèy, hein. Mèm zafèr. Bin oui, mèm zafèr, hein. Bin. Alé, bon, alor, mi sava, mi rotrouv talèr alor. Lé bon, in ti instan. Lé bon, in ti instan. La, kosa Boné sa fé la? Antrin prépar zépis, é fé lo kari. Pou fé lo kari, prépar. Hein. Bientôt nou fé bonbon piman, mé mi atann in fé libéré. Ah, pou fé bonbon piman? Oui. Hein. Rienk fé kui lo bonbon piman. Oui. Bin, lé bon. Fo pa atann tro lontan parske apré lapéro i ariv tar apré. De tout fason nou néna lo tan. Mé la, zordi. Hein, bin, bin. La ou sa razout lé zoliv. Ah, ou la razout in pé lo tin antretan la, koman té pa la? Ah, bin oui, mavé oublié. Ah, voilà, non, non. Oui, in ti pé. Ou koné téléspèktatèr Kanal Austral koman i lé. Fo tout li voir in pé. Banna i fo li voir parske sinon, an fèt, ou va dir, oh, konmsa i koz, i koz bonpé dann télé la, la i mont pa koman i fé kui manzé. An fèt nou fé sa a min lévé. Ah ouais, a min lévé. Donk i vé dir, oh, nou la, i dépan koman ou vé. Lé bon, lé bon. La ou razout zoliv dedan la, hein. La ma razout zoliv avèk shanpignon. Avèk shanpignon osi, hein ? Shanpignon. Kèl kalité shanpignon ou la razout dedan la ? Shanpignon de Paris, mé shanpignon de Paris. Ah ouais, shanpignon, mé shanpignon an boit la, hein ? An boit. Voilà. É isi la ? Kréol té mèt shanpignon an boit mèm li. Isi la, nou lé La Rényon. Voilà. Shanpignon de Paris, i vien komans pousé avèk... Mé néna shanpignon de Paris a La Rényon. Ouais, ouais. I vien komans fé. Ouais, néna shanpignon de Paris a La Rényon. Néna rienk lo Crazy Horse avèk machin la pou La Rényon ankor. Mé sa, tard pa, pétèt Crazy Horse. Crazy Horse Saloon, bin, lo Lido, hein, ou koné, hein ? Crazy Horse, si, la fé. Hein ? Mé lé pa, atann, mi kuizine in pé. Ah oui, nou manz bien avèk. Ah bon, bin, voilà, OK. In ti pé tomat, mé mèt pa bonpé tomat ou ? Non, non, non. Mèt pa bonpé tomat. Ah bon, sa va la, sé in zoli kuizinié la. Hein ? Donk sa, hein ? Ladan i mèt pa safran. Mèt pa safran. Mèt pa safran. Mé sé in sivé. Non, in ti kok o vin, pa... Ah, sé in kok o vin, pa in sivé alor. Pa in sivé. Lé bon, lé bon. Hein ? Bon. Ou la ranplas lé lardon ladan par di boukané de poulé, hein ? Ah, la, boukané de poulé. Ah, sé sa ki fé la ti diférans, hein ? Voilà, in ti pé, nou koup ali grosièrman. Voilà, ma vi ali la. Nou koup ali grosièrman, lé, voilà, lé bon, konmsa. Lé bon. Mé la, son gou fimé dedan. Ouais, voilà, son ti gou fimé, lé inportan sa, hein ? Trè. Ouais, voilà. Hein, hein. Apré, mi mèt in ti pé, si mi trouv, voyé ? Ouais. In ti bwat tomat. É la, ou ali la, té la. Voilà. Ou ali la, bin, in ti pé. In ti tomat konsantré. Mé li lé trè konsantré, bann ti tomat la, hein. Ah oui, sé super, super sa. Ouais. Sa lé lo top dé top. Sé li ki donn lo gou sa ? Ali, li donn plis la koulèr. La koulèr. La koulèr é li amèn in, non, li amèn in zoli konsantré de ji an mèm tan. Ah, lé bon. Li mélanz bien, koi. Voilà, voilà, li ranfors lo ji la, hein, li oksizèn lo ji. Hein, li libèr lé zarom a lintérièr de tousa. Ouais, ouais. Hein, par son ti koté in ti pé asid. Voilà. Sé pou sa ma lash lé zépis. Ouais. Pa dan luil sho dirèkteman, mé la, sé an kour. Ah ouais. Omoin lé zépis la, li rès in ti pé osi dedan. Ah ouais. In kok o vin, hein ? Voilà. Mé zénéralman, lo kok o vin, lo vré, i fé maséré la vèy, non ? Normalman, konmsa, mé fèy lorié. Fason rényoné. Sa sé fason, hein. Ah, parske lorié, lé poin bonpé isi. Épi fason, é kat épis non pli. Kat épis, si, kat épis, si, néna, mé néna, néna dagou, hein. Sinon, i fo anvoy in moun. Hein ? Hein, nou kas dé fèy kat épis, mé kat épis nou pé largé, mèm si avan mi mèt lo vin. Avan mèt lo vin ? Avan mèt lo vin. Lé bon, mèm si nou kas dé fèy pou... Lé bon. Lé bon, hein. Mé la pou Ravine Sara, mé la kat épis. Lé bon. Lé bon ? Lé top. OK, Patrik, kosa i lé ? Patrik, pa di bat karé. Patrik ! Bon, zot pa trouv Patrik par la ? Patrik, i fo Patrik pou pran kat épis. Patrik la parti, linstan li revien. Parti a linstan li revien. Bon, ma alé rod lo kat épis moin mèm alor. Lé bon ? Eh, ma alé rod lo kat, ah, la razout in ti pé karot dedan. Hein ? Alors, que serait un coq au vin s'il n'y avait pas de carotte dedans ? Mé mi mèt pa bonpé, mi done ali pou fé la boté. Ah, pou la boté. Sé li done la boté. Ah bon, alor. Ah, la koulèr, la boté. Ouais, ouais, ouais. Sé li done sa. Ouais, in pé amouré ou sa, moin ? Hein ? In pé amouré ou sa, moin ? Pourkoi ? Bin, ou lamouré de la kuizine. Ah, non, bien. La kuizine, mi di. Bin ouais, ou lamouré de la kuizine ou non ? Lé bon, hein ? Lé parti, moin. Lé bon, alor, OK. Bon, mi sa rod lo kat épis, moin, alor. Lé bon. Lé bon. Mé atann, non. Atann, moin. Bon, comme d'habitude, hein, c'est à moi-même, il doit courir dans le jardin. Pou alé rod dé fèy kat épis, deux fois quatre, ça fait huit. Donc, il faudrait pas qu'il me prenne huit parce que la pa besoin. Ah, mé kas sa lé anba mèm, konmsa. Au moins, voilà, sa la, sé sa. Voilà, il faut pas détruire le pied. Quoique le pied, il est costaud, hein. Gard la grosèr lo pié, hein, la. Voilà, lé la. Bon, la, il faut pas in ot siklone i ariv pou kas ali, parce qu'après, sinon, on n'aura pas encore. Sa, nou nora pi kat épis. Alé, sa va. Bon, ma amenn lo kat épis, hein. Ah, lé top. Ou la vi koman ma amenn lo kat épis, la ? Hein ? Bon, ma amenn dé fèy de kat épis, sa fé troi é demi, kat mèm. Gard sa. Apré, tout fason, tout fason, sa fé in bouké. In ti bouké kagnèt, li. Voilà. Parske la, ma di, ou la pran in pé pèrsi, in pé zoignon vèr, in pé kotomili osi, ou la di amoin ? Kotomili, néna kotomili ? Bin, lavé. Lavé, mé banna i itiliz tout. Banna i itiliz tout. Néna dé fèy la, nou la itiliz tout. Eh, la itiliz tout, lé bon. Bin. Sa, non ? Non. Eh, sé pèrsi mèm, sa. Hein ? Bin, doi la ramasé, sé konmsa. Hein ? Hein ? Ouais, ouais. La. In ti bouké. In ti bouké. Ou atash pa li, ou ? Mé mi atash, mé fo, si ou na pa fisèl, mé apré fisèl. Si ou na poin, la, lé pa grav, sa. Fo pa rod fisèl la proshèn foi. Sa pa grav, sa. Hein ? Mi mèt ali dedan, la, pa de problèm, hein. Voilà. La, fo pou lo vin. Pou lo vin. Lo vin, lé dan lo sashé laba, ma vi dan tout sashé la, ma vi lo vin. Hein ? Erèzman, ma in pé fourné isi, hein, parske mi gingn gard dedan. É kèl kalité lo vin, lo mèk ? Alor, la, an fèt, dan mon ti kav, navé du cabernet. Ah. Lé an mièl. Lété pa shèr. Ouais, ouais. Lété a 3 éro é dé pousièr. Olié pran in ti baron, nou bèz in ti vin in ti pé korsé. Ouais, ouais. Ti cabernet sauvignon. Ouais, lé bien korsé, lé bon, hein. Hein ? Ah, lé super bon, sa. Voilà, li va bien tinn lo pla, hein. Li va donn la koulèr. Hein ? In ti déboush. Christelle, tu peux récupérer la débouche ? Déboush boutèy, déboush de vin, hein. Alé, ou koi, ou pous avèk lo doi, ou alor ? Ah, ben, bon, pous avèk lo doi. Non, la di, pous avèk lo doi, lé pa grav. Voilà. Sinon, mi done mon savat, mi mèt savat dan mon pié. Avèk mon savat, in kou dèrièr, lé bon. Mé la, li la rantré, la présion, sa. Ah, li la rantré, pa bon, alor. Ok, la. Hein, èl la in kuiyèr. Eh, la présion, sa va pa. La présion, sa va pa. Bon, alé, alé. Eh, la fine déboushé, fo, hein, mé la présion. Pa tro tar. Lé zamé tro tar. Lé zamé tro tar. Non, non, zamé tro tar pou déboushé. Ah, mé inkièt pa, ou, sa va ziska fon, sa. Eh, mé fé sak mi gingn, hein. Ah, fé sak mi gingn. Sak mi gingn. Eh, sinon, mé la, sab laba, nou va sab ali talèr. Non, sab pa, pa bon. Mé i fo dan lo bato. Ah, i sab ali, in kou d'sab, i kas kolé. Sa i apèl, sa i batiz lo bato. I batiz lo bato. Koman, ouais. Wa, si moin ki fé in zès, Stéphane. La, la, mon la. La, la koulèr lé zis bon, sa i shanj de koulèr dan in ti linstan, hein. É sa rajout de vin dedan. Normalman, mi gingn bien déboush sa, moin. Ou gingn bien déboush sa, normalman, ou non ? Normalman, mé, ou lé abitié, normalman, non ? Di pa sa for. Ah, excusez-moi, nou lé dan télé, sé vré. Ah, sa va. Ah, sa va, sa va. Ou la vi, hein ? Koman dir, konmsa, ou la vi. Voilà. Non, fo voir lamour du travay, i apèl sa. Exactement, voilà, voilà. Stéphane, koman i fé koulé, koman, voilà. Nou lé an dousèr, konm di banna. Voilà. Sa va dousman, dousman, sa va. Bon, ékout, hein. La, lé bon, hein. Lé bon, hein. Anlèv ali. Ékout, ékout lo bri. Voilà. La, li di, lo zafèr lé bon. Lo zafèr lé bon. Li di, lé bon, hein. É la, ou done in ti pé dan lévié, o ka ki banna, bann gramoun la i boi dan lévié, ou pé mèt atèr la, hein. Li té vien avèk li, ouais. Voilà, ben. Ah, li na lo kult dé zansèt, ou ? Mi fors in pé lo fé. Fors in pé lo fé. Ah oui, pa dan lévié, hein. Atèr, hein. Li boi in ti pé atèr. É non, mé sinon, sa lé zoli kan mèm. Li va mizoté pou li gingn sa koulèr, la. Ouais. Li va mizoté. Touf ali dan lo vin. Touf ali dan lo vin. Ouais. Nou done zis la koulèr. Lo vin, rajout an dé foi, sa, alor, pétèt talèr in ti pé ankor, la. Ba oui. Non, mé la tout dirèk, dirèk. Ah, mèt tout dirèk. Ah, di mèt tout dirèk. Di mèt tout dirèk. Voilà. Mi aspar, mon koton. Ah, pous ali, pous ali o fon, pous ali o fon, apré i rant, i rant. Ouais, mé la, ben, sa i fé pa plis ke sa. Sa, pi, mon koton, voilà. Voilà, voilà. Voilà. Ah, non, top. Djo Malba, atann fé sanblan li. Non, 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 non. Ah, Djo Malba, atann fé sanblan li. Hein ? Kosa ou vé fé ? Ah, sa lo koutum La Rényon. Ah, fo pa manz tousèl. Ben oui, fo pa manz tousèl. Dé ti fèy kat épis dedan. Nou kas in ti pé, omoin lo... Ouais, ouais, lé zarom, i libèr lé zarom, hein. Dedan. Dé lasé, hein. Fo pa oublié sa, hein. Parske li lé kan mèm asé for, li, hein. Tro zépis, sé, ah, pa bon. Sé lo kari osi. Exactement. Sé lo kari. Voilà. É in ti instan, nou fé in ti finalizasion. Lé bon, alor. Voilà, fini. Mi arvien, alor. Ouais. Mi arvien, mi arvien, hein. Antretan, li la, li rann son lo mèm la. Kabri la. Hein ? Li rann tro son lo, la. Ah, i mank in ti pé dolo, hein. Eh, sa va fini, hein. Hein ? Mèt kosa ? Ah, zamé. Non, la, i fo... Ah, non, li rann son lo, li. Non, la, li rann son lo. Li touf pa rien, la. Ben. Mé zis pa présé, non ? Ouais. Si dan son vi, li la pa parti pisé, la. Li la dékouvèr. Li la alé pisé, la. Ah, la, sé... Si. Ouvèr, la, sé... Hein, kabri la, si dan son vi, li la pa parti pisé, la, hein. La, li sa pisé, la. Ah, li va pisé. Ah, la, li rann son lo, la. Si, la mové zafèr. Ah, ouais. Ben, koman i apèl sa, ou ? Apré, na kui. Apré, na kui ali. Apré, na kui. Lé bon, alor. Ok. Hein, la, sé li la alé pisé. Omoin, konmsa, son vési lé vid. La, apré, mèt son zépis. Omoin lé prop, alor. Lé bon, omoin lé prop. Lé bon, ok. La, ou la razout in ti bouké dèrnièrman, la. Zis mon ti bouké, ouais. Ah, oui. Ouais. Li mijot dousman. La, sa, li mijot dousman, la. Sa, sé in ti konkou. Ah, oui, ouais. La, sa i... É lo ti bouké, ou lès zis dési konmsa, la, ou trap pa li tro, la, hein. Non, mé la, sa, oui. Apré, li sa fonn, li. Sa fonn, la. É avèk la vapèr, li sa larg, koi. Ah, lé bon, lé bon, lé bon. Lé bon, ya. Lé bon, ya, alor. É mèt pa d'sèl, lé pèr, sa, li, apré. Talèr, va gout lo sèl apré. Hein ? Mé normalman, normalman, koman aktièl, li razout... Razout pi ? Normalman, lé bon. Ou koné lé bon ? Lé bon, alor. Dakor. Ben, lé bon. É lo kabri, é lo kabri, ou lès, ou apèl amoin, in ti kou asezone lo kabri. Atann. Kan ? Kabri, poukoi pa ? Ouais. Fé pa manzé a la vitès. Ah, ouais, ouais, ouais. Parske kabri la, la, apré, fo lès ali kui in pé, sa, hein. Ah, ouais, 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 ouais. Mé antretan, la, sé pa li, tout a fé. Hein ? Hein ? In ti pé dolo dedan. Sa, sé in ti pé dolo, in ti pé dolo solman. Mé solman, kisa i bès lo fé ? Kisa i bès ? In ti pé lo fé, sa dépend, hein. Kisa i bès sa ? Non, ankor lo gaz, gard in ti pé. Ah, na pi lo gaz. Mé la, déza, li lé prèsk kui osi, in ti pé, hein. Hein ? Li lé kui a 50 pour san, ya, hein. Si lo gaz la tonm, sé an boutèy, hein. Ben, an boutèy, la. La législation française i interdit sa. Hein ? La législation française i interdit sa. I interdit pa sa ? Ben. Mé nou pé èt bonpé. Ah, nou pé èt bonpé. La législation française, la, li di pa. Hein ? La vi vien dir mintnan. La vi vien dir. Donk, nou zèt pa ninport koman. Ziska dèrnié gout. Ziska dèrnié gout. Ziska dèrnié gout. Nou sekoué in ti pé, li flanm, li flanm touzour. Lé bon, la, ok. Bon, la, si pa moin, la proshèn foi, li débark isi, li anvoy konmsa. Isi, li fé dé shoz ilégal. Mé pa grav. Non, non, lé pa ilégal. Ouais. Sa lé pa pou èksplozé. Voilà, nou èm bien lintérièr ki... Voilà, ki anpèsh èksplozé. Lé pa pou èksplozé, é si lo fé la pran, nou gingn zis étinn. Ah, lé bon, la. Dirèkteman. Parske nou na in ékstintèr osi, té la. Ouais, nou na in ékstintèr partou, té la. Ah oui, la sékirité. Voilà. Mé indirèkteman, la, an fraksion de segonn, nou étinn sa. Lé bon, ok. Nou lé la. Lé bon. La, kosa ou karès, ou karès, ou karès mèm dopi talèr la, la ? Bonbon piman pou lapéro. Bonbon piman pou lapéro ? Oui. Ah bon ? É la, ou fine fé bonbon piman, tout, ou la prépar tout avan ? Ma prépar la pat, konmsa, i sa vit. Prépar la pat. Oui, la, bon. Donn in... Eh, kosa ou fé èk boutèy rom laba, ou ? Atann amoin, atann amoin, atann amoin, atann amoin. Kosa ou la mèt dan la pat la ? Piman, silon, zinzanm, kimin. Oui. Kimin, silon, parèy. Ouais, ouais. Ben oui. Kurkuma. Ah, épi gro poi. Gro poi. Sirtou mèt gro poi. Ou ékraz gro poi la vèy, tranpé. Ouais, ouais. Apré, ou anlèv la po. La po. Apré, ou miks. Apré, ou mélanz, na zoignon vèr, kotomili. Oui. Silon, sèl, poiv, pétèt pa. Piman, mèt. Oui. Parske i apèl bonbon piman. Dé ti grin. Dé ti grin. Parske si i apèl bonbon piman, i mèt pa piman dedan, lé pa bon, hein. Ah, bon, pa bon, hein. É la, koman i fé ? Ou tourn dan out min. Oui, ah, nou alé laba, la, la. Ouais, la ou la flanm, alé ou la, hein. Ou la flanm lo kabri. Parske ma la, in ti fé kabri konzélé. Ah. Tienbo in ti pé lodèr la. Tienbo in ti pé lodèr. In ti pé sa. Ah. Lodèr lo kui la. Lé bon. Apré, nou lav lé zoignon, nou... Lé bon, mi ariv la, alor, mi ariv. La, mintnan, gard koman i roul, li, la. Hein ? Tout Malba, ou fé konmsa ? Oui, konmsa mèm i fé. Apré, koman i pran, i pran in ti doi ? Oui, fo fé in trou dan milié. Ah, akoz i fé in trou dan milié, sa ? Omoin, dolo i rant bien dedan. Ah, i kui bien, pou la kuison. Oui, pou la kuison. Malba intélijan, sa. Sé in ras intélijan, sa, hein ? Touzour. Ah, oui. Mi di aou, ba, é bon, ba, la di konmsa, bann Malba intélijan, hein ? Ah, ou kèl ras, ou ? Ah, moin, in pé ékstratèrès, moin. Ah ouais ? Ben, nou vien d'in ot planèt. Ah, moin osi, parèy. Moin osi, parèy. Ah, osi ? Bon, mi lès sa ouvèr, kout bonbon piman, mani wa talèr koman mèt dan lo fé. Oui. Si ou trouv in fé. Parské atann, nou néna in fé la, in. Hein ? Hein ? Akoz ou demann Mésyé Mara, Mésyé Mara, Mésyé Mara lé la, Mésyé Mara fine razout zoignon dedan. La bril kabri, la, avèk in pé lo rom. Voilà, non, bin, fo mèt in ti pé lo rom dedan. Ouais. Mé mon kouzin la, lès amoin tousa. Ah, lès amoin tousa. Son kouzin, lès ali tousa. Dézolé, in ti pé lo mov, in ti pé lo mov, in. Ah, bah ouais. Oui. Ti pé lo mov, in. Voilà. Pa in ti pé lo mov, in. Voilà. In ti pé lo mov. Li la fine pisé, in. Hein ? Li la fine pisé. Ah, fine pisé, li la. Ah bon. Li la fine rann son lo. Eh. La, la razout in pé, la bril ali in ti pé d'alkol avan. Sé pou sa, eh, la mèt lo zoignon. Sé pou sa, li di peace and love. Peace and love. Voilà. Bah. La, li di, lé bien épisé. La, vréman, an promié étap, la, in, li, apré, zépis, li lé apré, la, in. Voilà. Zépis, li lé apré, in. Oui, lé zépis, apré. Gard la sos la, konm li lé zoli. Alor, in. Lé zoli konm nou. La pa bezoin lé tié kabri, in. Ah, pa bezoin. Bon, sa, lé an déor, lé parèy. Ah, lé parèy. Ouais, ouais. Apré, i dépan, i dépan koman ou kuizine, in. Non, mé i dépan koman out portfèy osi lé. Ah, bin oui, portmoné. Mésyé, portmoné tro fèb, fèb. Ah. Ou gingn pa pran in kabri fré, koman sa fé ? Mé apré, si ou pran in kabri konmsa, ou kuizine bien la. Lé parèy, lé parèy. Lé parèy. De tout fason, kabri rès kabri. Kabri rès kabri, in. Sé konmsa. Voilà. Lé bon. Pa zoli tousa ? Lé zoli, bin, la, pou ou razout son lay, son zinzanm, son rien, la, in. Voilà, bah oui. In ti linstan. Voilà, in ti linstan. Kan lé pri, mi apèl aou. Lé bon, dakor. Voilà. Lé bon, in ? Lé bon. Profité ke zot i pèt la, la, ou fine mèt in pé kaloupilé dedan la. Mèt dsi, mèt dsi. In ? Zot i pèt. Alor, la, na zoignon. Ouais. Zoignon, kaloupilé. Kaloupilé. Voilà. La fini, in, de fé in ti pé tro for. Li va éséyé. Ah oui, parské ou la bril lo fon, la. Voilà, bon. É la, la, ah, sa la, la, ou fé in pé zépis pou li, in ? Sa la, sé lo silon. Silon, ou la razout in pé. Sa fé griy in ti pé. Griy in ti pé, la. Mé ou la pa mèt in pé silon o dépar, non ? In ? O dépar, non, ou la mèt in pé silon. Ah, na silon, néna. Na silon, bin. Mé sa la, sa fé griy in ti pé. Alor, konm la, non, pou gingn lo gou. Alor, la, mi gri ali. Apré, an fèt, konm nou la pilé la, moin la, ma zapé. Konm té flèr sivé, nou pil ali avèk lé zépis. É li donn lo ti gou masalé dirèk. Voilà. É la, li mèt dan in kuiyèr pou lé bril, pou lé pli griyé. Atann, mani gard in kou la, atann, gard in kou la. Kosa ou tann fé, ti la, la, mé sa la. Bon, pou griyé, konm in kafé, ouais, la, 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 in, ouais, li la. Voilà. La, lé bon, lé bon. Voilà, la, lé bon, la. Non, non, pa sa, pa sa, pa sa. La, la. La, li mèt, li mèt. Ou tourn in ti pé. Ou griy in ti pé. Mé fo pa ou brilé. Fo pa brilé, bin, fo torifié. Torifié. In, torifié, li. Sa va torifié. Torifié, li, la. Mé mèt pa dan mon kari, sa, ouais. Ouais, mèt pa dan kari. Non, non, mèt pa dan kari. Mèt in ti pé d'luil dsi, konmsa, la, lé bon. La shalèr, solman, la, sé pou li torifié, la. Voilà. Fo pa li tro sho. Voilà. Pa lé bon. Lé bon. In? In? I fo li pèrd lé zarom solman. Torifié. Lé bon. Non, griy in ti pé. Griy in ti pé. La, ou na 1000 grin, ou la griy troi grin. La, troi grin, mé sé pa, pa parti lékol. Ah, bin oui, mé koman ou lé konté? Bin, la, ou na 1000 grin, té la. Ouais. Voilà, ou fé griy in ti pé. Ouais, sa, sé konm dan tan lontan, sa la. Dan tan lontan, voilà. Té fé krwar lènmi k'ou lé a 1000 pèrsone, alor k'ou lé a troi pèrsone. Ah, troi pèrsone. Bin, apré, i di aou osi, pa loin arivé. Tro lènmi. La pa loin arivé, i di aou, é ouais, rès ankor koman 20 kilomèt. I di aou, rès ankor 1 kilomèt. In, in, ou la fé sèrvis militèr, ouais. I fo touzour dir a lènmi konmsa k'ou na kat foi plis de solda ke sak néna amoin, konmsa, fo krwar lé in métié. Ah, ou koné nafèr. Voilà. É sélui ki kroi lé lènmi. Voilà, égzaktoman, lé la. In? Sé sa mèm. Lé Zalman. Voilà. Lé Zalman. Sa pou rékonfort lo bann solda, sa. Voilà, égzaktoman, égzaktoman. Zié, non, pa koman fo fé. Lé konmsa. Koman i fo fé? Bin oui. Ah, i rant pa. I rant pa, i rant pa dosou. Alé, pil ali, pil ali, pil ali. Non, pil ali. Pil ali, pil ali, na pilon laba, na pilon laba la. Néna pilon. Néna pilon laba la. Li la mèt kotomili dedan. La amené, la amené. Ou la mèt kotomili? Oui, kotomili. Ah. Lé bon. Kotomili avèk pèrsi i donn lo gou. Pèrsi i donn lo gou. Pèrsi. Eh, de luil, pa tro shèr, la. Ah, pèrsi, non? Pèrsi, mé pa tro. Ah, kotomili avèk zoignon vèr. Voilà, voilà, voilà. Ah, bin, la, donn, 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 donn. Mé sa, fo li bien fé. Oui, konm in amour. In amour. Soti, in amour de fanm. Voilà. Alé, gard sa. Eh, soti, in, soti la, in, soti. In? Soti, in, soti la. Ah, sa, mon kouzin. Ou la vi, bann la, koman, bann la, sa va, madam la mèm? Oui, bin, ouais, ouais. Sa, sé kouzin, kouzin, mon kouzin. Sa, sé mésyé Maras, in. Mésyé Maras, in. Mésyé Maras, in. Ouais. Marène. Alor. Marène, é marène. Ah, la. Béni azot, béni azot. Tiens, bébé, tu sors. Tiens, bébé, tu sors. Bon, i fo sa rod in fé pou ou, la. Bon. Mé fo manz lé zépis pilé. Pilé la, mon koko. Ma rajout zis dolo. Zis dolo la. Ma zapé. É té vni rajout in ti pé lay, zinzanm. Masalé. Non, voilà, ma oubli. Lay, zinzanm, masalé. Masalé. An fèt, ma fé zépis. Oui. Zépis. Zinzanm, ma pa mi. Mèt pa, mèt zinzanm. Non, ma pa mi, ma oubli. É lé tèl, i mèt pa de masalé, i paré. I mèt pa ditou. I mèt pa. An fèt la, mi fé a min lové tout zafèr. Mé néna in pé de moun, ma la vi dan bann ti vidéo, dan télé la. Sé pa pou larzan la. Sé pa pou larzan. É parèy lay. Pandan la kriz, lay. Bin, i mèt pa. Non, té mèt kèlk. Voilà. Pandan la kriz zoignon, té mèt moitié zoignon. Voilà. É kari, bien fé sa. É kari, moin, tan ki fé, bon. Lé bon. É la, lo pli gro zafèr ma gingn fé, sé anlèv lo kri la avèk in ti rom. Ah ouais. Konm in ti kari tang. Ma flanm ali, ouais. Ma flanm ali avan. É lo ti masalé la, ma rousi in ti pé silon. Ouais. Ma rousi in ti pé silon, ma rokraz ali. Apré, lo masalé li vien. Mé bon. Mé bon. Dakor. Mé la, li kui. Mi rajout pa rien. La, ou fé dou la? Ti fé normal. Ti fé normal, la, li lé la pou 1 èr, 1 èr é dmi, 2 zèr. Tan, i lé son, hein. Ouais. Omoin 2 zèr, hein. An fèt la, pou in manzé sou lé présé, kui pa sa. Ouais, fé kui pa sa, fé kui pa sa. San kaka, moin, ou pran tan. Hein? Ouais, ouais. Ou fé in ti fritir sou lé présé. Ah, ou pran tan. Voilà. Ou pa lé pré. Kan ou va lé pré. Kan ou va lé pré, ah, lé pré. Ouais. É top. Non, mé parske la, la bezoin lo fé osi lot koté pou fé boir sa, pou sa. Bon, bon, piman la. Mé rédui ali. Rédui ali, apré, bon. Fors in ti pé, rédui ali, li lé kui, hein, de tout fason, laba, hein. Li lé kui laba. Mé li, par kont, son kanar pa ankor noir. Alé, son kanar, son kanar pa ankor noir, mé nou pran lo tan. Nou manz in bon manzé. Lé bon, dakor, alor. Mont amoin in ti kou lo kok pou voir in ti kou si ankor, ah, regard ali konm li lé zoli la, hein. Tourn ali in ti kou, la, sa i rédui in ti pé. Son bann zafèr vèr par desi in instan. Ah, parti, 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 parti. Ah, lé kui, lé kui, lé kui, lé kui. Ah. Hein? Si, la mèt pèrsi, la pèrsi in instan. Ouais. Monsieur Coindin, la, mi rédui ali in ti pé. Ouais. Parske nou, nou manz in ti manzé kui avèk la sos, mé pa la sos dolo. Ouais. Nou rédui bien. La sos rédui bien. Bien rédui. Voilà. É, ah ouais, di amoin sé bon. Lé bon. Lé bon. Lé bon. Parske lo gou, lo gou i pasra pa dan la télé, hein. Oui, Michel. Oui. Ah. Super, super, franchement. Ouais. Au top. Lé bon. Le plaisir, lé avant tout. La cuisine. In ti morso. Voilà. Hein ? Sa, di amoin kosa i lé. Ma gout lo fimé. Alor, koman i lé ? Ma pa rajout de sèl, mi koné pa, moin. Lé bon, ya. Ou la gouté, ma pa gouté. Non, lé bon, ya. Mi rajout in... Rajout pi de sèl, hein. Mi rajout pa. Non, rajout pi de sèl. É sa, sé lo poulé fimé ou la gouté. Fo lo poulé avèk. É i donn tout avèk. Na amoignez, tout sa. Li la sal in pé lo kari osi, hein. Voilà. Parske navé in ti pé de salé dedan. Bien fé tout. Mé bon. Bon, nou sava talèr, nou retourn alor. In ti instan. Ti instan. Mé bon. Hein, ou koné in ti instan kosa i di, oh ? In ti instan. Kosa ou koné in ti instan kosa i di, oh ? Atann, in ti instan. Dans un instant. In ti instan. In ti instan. In instan. L'instant T. L apostrophe. In ti instan. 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 In. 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 Ouais. L'instan. Mé bon, in ti instan. Ou gingn pa ékri sa. Mé gingn pa ékri sa. An kréol, nou lé bézé, nou. Bin, nou lé fouti, nou, bin, lé fouti, nou. Bon, nou lé fouti. Di amoin in ti instan. In ti instan. Non, pa in. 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 In ti instan. In ti instan. In ti instan. Sa va, lé bouin, bon, bin, non, sa sé lé bouin, komsa. Bin, talèr sa. Voilà. Alé, bon, ouais, ouais. Mèrsi Jean-Claude. Lé bon, talèr. Mèrsi Jean-Claude. Lé bon. Ouais, nou la parti bèz karé. Eh, nou la parti bèz karé, tout d'in kou. Non, mé lé normal, sa, in shanjman. In shanjman ? An fèt, falé pa bité la. Mé bon. Hein, Toto lé la osi, i prépar la, é Patrick i prépar légim. Malo, ah, osi ? Moin, karot. Ah, ou karot. In ti masalé légim alor ? Ouais. Parske mintnan, i manz rienk légim. Ah, bin, koman i lé pa bien, hein ? Hein. Té pou lé dan. Hein ? Té pou lé dan. Sa la pou lé dan ? Donk la, sé pou lé dan. Sa, lé gars la, oui, hein ? Ah, gard amoin, koman té, moin, mi oublié. Li oublié ? Ouais. Li mèt son pié. Bien, mi kas tout lo ki. Bon, in ti masalé légim la, hein ? Alor, alor. Ou la gouté ? Lé sho, hein ? Alor, lé kui ? Lé kui ? Lé kui, lé kui. Bin, lé bon. Donk, nou fé parèy, lo bar la prèsk fini. Bin, sort boutèy, hein. Sort bouton. La pomdetèr, tout i rap pomdetèr. Sé présipité, ou va fé. Ah oui, ouais. Sitron, piman, de luil in ti pé. Ah oui. Vinèg. In ti pé vinèg. Piman, de sèl. Voilà. Pa plis ke sa, hein. Sa lé méyèr. Hein. Ah oui. Sa i rann la boush, sa pran sa la, la, i bèz. Ah, lé bon. Ah. Mèm si ou na lo ri sèk, mèm si ou na lo ri sèk, ou mélanz sa avèk in pé de ri sèk, la, sé asé. Pa bezoin lo kari. Ah. Ou konpran la ? Ah, ouais, ouais. Mé sé sa lo méyèr. Bin, ou koné. Bon, sa manzé la semèn, sa. Voilà. Non, lindi. Lo lindi. Lindi. Mé, ouais, lindi matin, la, lo matin, kan la boush i komans in pé fé maf, maf, la. Ouais. Ah, bon, la pran in ti pé de luil, la mélanz avèk sa. Koman i fé maf, maf ? Non, bin, in pé maf, maf, mé vit, oh. La boush, sé maf, maf. La boush ? Ah, bin. É la, ou bèz in ti sitron galé, in ti sitron konmsa, la, dedan, hein. Voilà. La, lo lindi matin, bin la, i manz, la ou manz bien, lapéti. Donk, i gingn lapéti. Mé sa, apré sa, la, la, sé ki, manzé i rant pa. Manzé i rant pa. Mé si samdi, dimansh, i boir dé kou, koman i fé ? Té, avèk modérasion, fo boir. Eh, bin, i di modérasion, mé boutèy, shé lé gran osi, koman i fé ? Ah ouais, ouais. Apré, défoi, i fo alé voir modérasion, sé ou trouv pa li. Bin, non, mé modérasion, kan mèm, i dor ankor lo matin, kan ou lèv. Ou lèv, modérasion, i dor ankor dan lo li. Voilà, bin, ou lèv avan li. Bin. Koman i fé ? Sé la, si i gingn pa suiv, ou, koman i fé ? Ah, bin, ou pé pa suiv. Ah, ou pé pa suiv. Ah, oui. Kosa, koman lé zoli, hein. Voilà, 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 voilà. Sa, sé lo top. Bon, bon, hein, ouais, ou la gout ? Ou la gout ? Ou la gout ? Parske i mank in pé piman. Hein ? Dan la vi, la, dan la vi, fo pa gouté. Hein. Si ou gout tout suit, nora pi de sirpriz. Ah bon. Ou konpran ? Sé ma ras, hein. É si ou gout pa, ou atann apré, kan ou sa manzé, la ou gout, ou di, té, bin, sé in sirpriz, lé bien bon. Mé si ou gout avan, bin, sé pi in sirpriz. Ah, donk lo pla, la kuizine i doi èt in sirpriz. Ah, bin oui, lo gou, ke di lo gou, la, La Rényon. Ékout pa kouzin, kouzin la, sé sérié, sa. Ah bon ? Ah, li tèlman, li vé gout tout suit, li. Li gout tout suit, li. Voilà, bin. La fine di ali, pa avan lo mariaz. Voilà, la pasians, apré. Bin, zamé avan lo mariaz, la fine di ali. Apré la pasians, momon, la. Ok. Pa vni di amoin, voilà, la pasians, Stéphane. Ah, la, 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 la. Apré, koman li fé? Non, bin, sé Larivièr. Sa, sé Stéphane Larivièr. Stéphane Larivièr. Voilà. Li konpran, li. Ouais. Ah, bin, mé bon, koman? Mé bon. Ok. Ouais, mé la, sa zot, parske la, ou la fé in pé dir zot kozman la. Ah, bin, ouais, ouais, ouais. Na dé dir, na dé tann. Détann ali. Mé bon, ok. Bon, alor, sé bon, i avans zot roti, zot masalé légim. Roti légim, li vien, li vien. Roti légim, ouais. Eh, lo ri, li fine mèt o fé, koman? Oui, ah, li mèt o fé lo ri. Épi lo... Na in moul lé prévi pou sa. Ah, mé lé bon. Lé bon, inkièt pa ou. Ok. Lé bon. Atann, atann. La, sa i ariv la, sa i ariv la. An fèt, la, ma la larg lo zafèr. Ou la larg lo zoignon vèr dési. Ma la larg lo zafèr. Konmsa. La, li lé bon, la. Lo tèr, lo gou la fini, la. In, nou larg in ti bout zézié, ou gout in ti bout? Ah, gout aou. Gout in ti bout. Ma fine gouté talèr la. Ah, mé si ou gout pa. Ou pé pa gout dé foi, sinon mi gout tout kari. Non, fo pa. Bon, ma gouté, in. Ah, si ou fé tro de goutaz. In? Gout pa tout. Gout pa tout. In. Non, alor? Pi, la, lo zafèr la. Moin, kan la gout lo zézié, si lo zézié lé kui, tout lé kui. Ah, moin, sé korpion, mi yèm, moin. Sé lo morso pli dir, zézié. Moin, vin dir aou. Ti mésaz, ti klin d'èy, mon bèl-mèr. A shak foi li manz. Li yèm mon bèl-mèr. Ah, lamour. Dopi talèr, li parl amoin de son bèl-mèr. Li yèm son bèl-mèr. Non. Fé in bizou, bèl-mèr. Fé in bizou, bèl-mèr. Je t'aime, bèl-mèr. Je t'aime, bèl-mèr. Voilà. Di for, té, sa i vien èk sa mèm. Mé atann, la, la fini. Arèt pli for, té. De tout fason, tout lo moun la fine antann ali. In? Di for, té. Di mon matant, atann. Ah, moin fé in gro bizou mon bèl-mèr é nou matant. Mon matant. Mon matant, Marcel. Mon matant, mé bèl-mèr Marcel, matant. Nou fé in gro bizou. Matant Claudette. Voilà. Matant Claudette, lé laba, lé laba, lé laba. Nou fé in gro bizou. Sa sé mon matant. Lé bon. Ah oui. Li yèm bien mon matant. Épi la, mi fé in ti big up mon patron. Eh, koman ankor, Jonathan Kakani é Christine Kakani. Fé in ti big up. Fé in ti big up. Mé tou lé matin, fé bizou kan i ariv travay. Sa mon ti frèr, sa. Linportan, fé bizou son patron, matin. Ouais, oui. Jonathan Kakani, de la Plaine des Palmistes. Dakor. É sé zanfan, é madam Payet, é mésyé Payet. Lé bon. Mi fé azot in gro bizou, zot tout. Voilà. Lé bon, dakor. É koman? Alé. Lé bon. Mèrsi. Ok. La, nou na lo shou, nou na in ti pé tout légim la. Nou na mèm du tamarin. In? Masalé légim, masalé légim. Sé vré? Masalé légim. Ah, sé bon sa, sé bon sa. Oui, parske nou na Romesh, lo Morisien, ki vien d'arivé la. Non, atann, fo dir, li lé véjétarien. Li manz pa ni la viann ni poison. In ti pé kom ou. Nou sa fé in ti fé, la, non? Fé in ti fé d'boi. Fé in ti fé d'boi pou zot. Oui, oui, oui. In, fé in ti fé d'boi. Bon. Ou la fé, mé di ali, tiens, son marmit, tiens la. Son marmit fini, in. Stéphane. Di ali Stéphane. Stéphane lé pa la. Di mésyé Larivièr, Stéphane Larivièr. Stéphane, nou tout sami. Nou tout sami, li, alor. La pi lo gaz, tiens la. Ah ouais. Bon, azot la pran lo fé, la, épi lo gaz la pran lo fé, la. Bon. Dan luil. Sé bizar, sé bizar. Toto i fé sa, mé sa, li fé sa, mé li, gard tout lé zépis. Ah oui, bon, bon, bam, bam, inn dan lot. Inn dan lot. Inn dan lot. La, gard sa, in instan. Oué, oué. La, koman i kont, la, in? Kont, kont. Sèl, sèl, zoignon. Sèl, zoignon. É i réfléshi pa, in. Tout de suite, tout de suite après, hein, perd pas le temps, perd pas le temps. Avec Toto, il maille pas. L'ail, gingembre, piment. Voilà. Kréol, sa. Il y a là tout de suite dedans. Hein, é lo Toto, je vais mettre de l'huile, hein. Ah, Aline a dit, lo méyèr kari, koman? Lo méyèr kari, koman? Il faut qu'il mange avec de l'huile. Voilà, là, le safran dedans, le curcuma, hein. Ali donn la koulèr, li, curcuma, la. Épi, ou vien voir koi, la, in? Ah, gard sa, gard sa. Ou la, ou la vu, in? Ou la vu koman li bègn, in? Isi, li bègn, isi, li bègn, mé li. Mé i kap pa, li di, moin, vien pi, in. Ah, tomat tout de suite, tomat tout de suite, tomat tout de suite, dedan. Voilà, voilà, i pèrd pa lo tan, i trène pa, i tienn dedan. Fé in ti masalé légim, la. Ah, i komans mèt pomdetèr apré. Mi manz sa, moin, sa, moin, mi manz. Ah, ou manz. Mi manz, moin. Eh, pomdetèr pli dir. In? Pomdetèr pli dir. Sa, sé la fin, i kui. Non, non, gard sa, li la mèt pomdetèr, la. In? Mèt masalé avan? Kèl ou mèt? In? Mèt pomdetèr avan, apré mèt masalé apré. Moin, sé koi, la? Voilà, gard sa, gard sa, gard sa. La, pou mèt masalé dedan, la, in? La, lo pomdetèr, la, in, li rovien in ti pé konmsa dedan. La, tout lé légim, karot osi, in pé dir. In? Donk, karot tout de suite apré. Voilà, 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 voilà. Gro, sa, sé koi, sa? Zariko vèr. Zariko vèr, zariko vèr dedan. Masalé, pou mèt dedan, la, in? Ah, gard ali, li vèy la kok. Konm dan in match football, nou antann komant in match football, oué. Oué, li vèy la kok. Li larg lo zafèr tout de suite dedan. Kalm, li kalm in ti pé, la, in. Li vol, oué. Sé zariko vèr dedan. É la, masalé dedan. É la, ton masalé, Malo, in? La, fo dir, la. Sitron, fo mèt in ti pé. Sa, lé sitron, ou mèt. Ah, ou mélanz avèk tout lé produi, zépis, tout, in. Lay, de zinzanm, piman, de sèl, sitron. Ah, kèl kou masalé. Mé li lé, li koup, an fèt. Ah, li marsh pa tousèl, li. Li marsh pa rien. Ah, li marsh pa tousèl, li. Ou kalkil li Joël Lamonge ou koi? In? Joël Lamonge, ou koné? In? Li marsh tousèl. Marsh tousèl. Marsh tousèl. In ti koukou Joël. Joël, gard anou, L'Étang-Salé laba. Nou anvoy sa, nou. Ah, Joël Lamonge. Li marsh tousèl. Nou fé in ti big up pou li. Ah, fé in ti big up pou li. In kamarad, in gran kamarad amoin, sa. Nou fé in big up. Souvan li vien shant in ti pé shé nou, li. In ti pé dolo. Mé banna, ou fé ti... Voilà. Eh, banna lé la, sé mon, banna i koné, in. Banna i koné. Banna i travay avèk toultan. Sa, lékip Kanal Austral, sa. Bin, oué, lékip Kanal Austral, sa. Sa, kan na pi pèrsone, la. Azot, bien sir. Dèrièr. Oué. Azot, lékip de ranplasman. In? Lékip de ranplasman. O ka ou néna in moun lashé avèk dèrnié moman, la, in? Banna i ranplas. Tout de suite. Banna la. O pié lévé. Aou min lévé, ou? Ah, moin, min lévé. Banna pié lévé. Pié lévé. Pié lévé. Bin. Bon, la, sa i kui in pé. Ah, ou la vi sa, la? Mèm nout masalé, la. Eh, sa va, Yann ? In ? Sa va, Yann ? Tourn in ti pé. Ti masalé péi, in ? Ah oué. Kan ou gard isi, in. Voilà. Li va gout talèr. Malo, la ou néna in batri, ou néna sinbal, ou néna tousa la. Charleston ? Bon, kou va li alor. Eh, bon. Bon, lo shou avèk sa i rès koi, li alor ? Patrik la di, ou bès in pé lo fé. La di, koman ou bès lo fé dan lo fé d'boi ? La di, tourn bouton. La di, tourn bouton. Sé ou di, tourn bouton de fé d'boi. In ? Ma gardé, sa i fé pa bien. Mi èm sa, moin. Ah, mi èm sa, moin. Oué. Mon madam i èm sa, si. Ah, bin voilà. Ti masalé légim. Oué. Min lévé, solman. In ? Sa va, i kui ? Sa va, ya. Sa va, ya. In ? Dan in ti instan, i rajout lé zot in pé pli tann. Lo shou. É apré lo, sa pa laba, lo shou. Lo shou, sa sé pou zot mèm, sa, lo shou la. Oui. In, lo sitri osi, non ? Ou mèt dan koi, dan lo masalé ? Sa fé poi masalé ? Ah, dakor, alor. Sé bon, alor. Ou pa mèt dan lo masalé légim, alor ? Non. Oué, sé bon. La, Toto, kaloupilé a la fin. Hein ? É la, a la fin, ou rajout lo shou dedan, parske li kui vit, hein. Voilà. Bon, ou la vi, Toto, zordi, i koz pa tro, hein. Ouais. Konm dabitid. Konm dabitid, i koz pa tro, li, zordi. I boir lo ji. Ben, sé pou sa i koz pa bonpé, alor. Mé sé pou sa. Eh, la prièr, li di. Fine di la prièr, hein ? Dan son kèr. Ah, li di son prièr dan son kèr. Voilà. Romesh, ton masalé légim lé pré. Sa, sé pou Romesh, sa, son masalé légim. On diré in ti soté, la, a se stad-la, hein. In ti soté légim, on diré, hein. Ouais. Lé bon, la, fini. Ah, lé top, la, fini. Lé top, la, rogard sa. Oh la la. Lé bon, la. Mé mi di pa tann sa. Tinn pa, tinn pa, tinn pa dofé, la, bezoin pou fé bonbon piman dedan. Hein ? Hein ? Anou, bonbon piman, fé a la fin, nou, isi. Hein ? Alor ke sété lamiz-gèl, lo bonbon piman, hein. Té rod dofé. Mé la, lé kui, hein. Bon, fo anlèv ali. Hein ? Anlèv koi ? Non, mé mèm si ou anlèv pa, pa grav, si ou vé rajout la, si lo fé la, la, fini, alé. Non, moin fini, moin fini. Fini ou la, alor ? Lé bon. Lé bon, lé bon, top, alor. Top. Ok, la, dan ou masalé fine kui, ou rajout in ti pé de tamarin dedan pou done ali son ti égrèr, son ti asidité. An fèt, la, lo tamarin, li mèm, li done son ti gou. Li fé in ti pé parèy in ji sitron par dési, la. Li mèt de lasidité. Voilà. Mé parèy poison, parèy poison. Li mèt de lasidité. Voilà. Voilà, voilà. Mé apré, é sirtou, fo pa mèt lo grin, parske sa, si i pas dan lo gozié, la. Sé étranz, sa. Hein ? Sé étranz, sa. Fo apèl médsin. Hein ? Fo apèl médsin. Mé ki piti, moin koné. Alé, bon. Eh ben, na bezoin fé d'boi osi, hein, la, pou k'i fé lo grin. Hein ? Lé bon, gèt, nou la fé d'boi, fé lo grin. Ah, fini, la, fini. Lé bon, la, mi done aou in vann. Hein ? Ah, ou mèt ali, tini, ou mèt tini, ali la vann. Non, tini, hein. Hein ? Ékout bien. Ouais. Mé poukoi fé, la ? Ah, poukoi fé, la ? La vien ékrazé, hein. Hein ? Gout solman si i mank in ti kou de sèl, in ti nafèr, voilà. Non, lé bon. Hein ? Bat pa d'sèl, lé bon. Parske amoin, mi... Non, lé bon. Lé bon, sèl. Mi rajout rien, moin. Non, non, lé bon, sèl, la, lé bon, lé bon, lé bon. Ou mèt pi rien. Hein ? Lé bon, i mèt pi. Mèt ti kou la. Ou oi ali la, gèt sa. Dan in sèrvis malbar, lé pa osi koloré ke sa. Ah, in ti klin d'èy. Fami Pougnandi, té la. Hein. Lo san Pougnandi. Hein. Mé mon tout zami. Dézolé. Lé bon. Big up. Big up. Anfin, la gingn fé, hein. Pou fé kui tout bann, in ti pé an rotar, mon vant i kri, mé bon. Hein ? Mon vant i kri, mé bon. Ah, atann, la pasians i géri la gal, la. Lé bon, lé bon, lé bon. Bon, i bril la grès osi, la pasians. Voilà, i bril la grès osi. Fo pa alé tro mèg osi, apré. Ah oui, mé aou, aou, pa grav, mé anou. Koman i fé ? Ben, mé sé moin ki tir dan lo fé, hein. Ah, ou tir dan lo fé ? Ben oui, fo lé gra, lé tro gra, si ou tir, pa brilé. Ah, ouais, ouais. Voilà. Bonbon piman. Hein ? Voilà. Imazine in bonbon piman san piman. Mé sé pa in bonbon. Sé pa in bonbon piman. Voilà. Ben. In kabri masalé san masalé. Ah ouais ? Koman i fé ? Sé in kabri. Sé in kabri. Voilà. Mé san masalé. Ouais, ouais. Voilà. Lé prèsk ankor vivan apré. Mé vivan. Mé bon, voilà. Ok. Bon, la, sa fé lo grin a koté, la, hein. Alé, gard in ti kou, alé, gard in ti kou. Bon, sa gard in pé, moin, la. Sa fé lo poi, la, alor. Donk, la trouv in moun fé lo poi. Mé voilà, sé pa fé. Ouais. Li koz pa. Li koz pa, li fé lo poi. Mé kosa ou la mèt dan ladan ? Ladan, néna masalé, néna, non, pa masalé. Ah, di koz pa. Ah, di koz pa, di koz pa. Hein ? Ouais. Lo tin, lo tin. Sitron, lay, zinzanm. Oui. Kaloupilé, dolo, safran, kurkuma. É lo grin. Hein ? Lé bon, lé bon. Koz pa, koz pa. Hein ? Lé bon. Sa di, lé pa koz, sa di. Sa di, pou in gran kuizin. Sa di, pou in, tout itilizé. La, sa, sé troi pou kui, mé li disparé isi. D'abor, ah. Eh, ou bann bonbon piman, sa va, ya ? Ah, sa va, ya, la, li lé roz. Sa va, sa pa loin, hein, la, mé la, li lé roz, la. Ouais. La, li lé roz konm in zanimo. Ou koné sa, ou ? Ouais, lé roz konm in zanimo, alor. Gard sa, mon gars. Lé bon, lé bon, lé bon, bon, alé, la, ben. Hein ? Lé bon, lé bon. É la, é la, alé. Pou la, lé bon, pou toi, la, li. Bon, fo fé bien. Voilà. Lès rouzir, lès pa brilé, non, hein ? Ouais, non, lès pa brilé. Ouais. Fo kui in pé. Sa, sé le gars, j'aime. Sa fé lo gaz a maya, oui. Eh, tourn in ti pé, tourn in ti pé, mélanz, alé. Bin, di ali don. Ah ouais, rès. É la, ou rousi. Sa i apèl rousi. La, ou rousi, oliv la. Non, pa abitié, in. Pa abitié ? Non, non. Ou pa abitié, ou ? Ah, in. Ouais. Déza, rienk in kou d'kuyèr, mi oi li lé pa abitié. Ouais, ouais. Rienk son kou d'kuyèr, mi oi li lé pa abitié. In ? Parske, par isi, la. Ou lé goshé, ou lé droitié, ou ? Droitié, mé na, tout la shalèr i vien par isi. Ah. Kom le kuyèr lé pti. Ah bon, dakor, dakor, dakor. Ah, ou, kan ou rant travay le soir, ou gard télé, ou atann manzé kui, ou ? Ou kroi ? Non ? Ah, sa. Eh, érèzman, ou lé bon, madam. Sa lontan, sa. Érèzman, ou lé bon, madam. Kom la, sé le kontrèr. Ah bon ? Yo. Ah bon ? I mank. Ma fine pèrsé, ma fine pèrsé. In ? Ma fine pèrsé. Fine pèrsé ? Ah oui. In. Fo arèt in pé. In. Ah oui, de tout fason, ou koné amoin, de tout fason. Bin oui, ou koné aou. Bin, ouais. Bin, ouais, ouais. Agard son kou d'min, agard son kou d'kuyèr. Agard son kou d'kuyèr. Agard son kou d'kuyèr. In ? Vien oir. Eh, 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 vien oir kou d'kuyèr la. Vien oir, vien oir kou d'kuyèr la. Alé, alé. In, vien oir kou d'kuyèr la. Ouais, mé sa, mi di aou. Ah, ou lé kou d'kuyèr ? Bin oui. La fini la, alor ? Fini ? Oui, pou la sé. Gard sa, gard sa. Gard sa. Eh, pa zoli sa. Gard sa. Sa, gard bien sa. Bin, koté sa, koté moin, épi sa, klèr adan. Ah bon, dakor, alor. Gard la boté sa. Ni oir la boté sa. Alor. Gard la boté sa. Ni oir, ni oir. Kosa ou la fé ? Non, mé akoz ou kour ? Na pa kaméra. Bon, mi sava alor. Mi sava, mi arvien, moin, apré, talèr. In ? É bon, talèr, talèr, mi vien, mé apèl amoin talèr. Kashèt pa, di amoin, ou va pa mank grosèr, mi lé. In ti pé kalou, nou va mèt in ti morso le tin dedan, in. Ah, ou laranz in ti pé avèk le sèl osi a koté, in. Ah ouais. Oui. In ti pé avèk le sèl, in. É bon, la, sa li kui konmsa, a dékouvèr. Oui. La, sa li kui a dékouvèr konmsa. Oui. É bon, gard le fé la, koman i done bien la, in. La, fo vèy ali la. Vèy ali, in. Parske si ou vèy pa li la, li pas pa gran brilé in instan. Ah oui, bien sir. In ? Le fé lé for, in. Sa sé le bonbon piman sa alor ? Ou le bonbon piman ? Oui. In ? Li la di konmsa, li koz pa parske li èm pa kozé dan la télé. Ah. Ouais. Ou va oir si lé bon, kan ou va gouté, ou va di si lé bon. Ah, sa sé in spésialité sa, bonbon piman la. Oui. Li èm sa. Ah. In ? Samousa osi, in pé ? Oui, samousa osi, mi gingn fé. Ou èm osi in ti pé ? Oui. In ti pé tout, in. Piman farsi tout alor. Bin. Ah, mé ou lé malbarèz vréman, ou alor. Parske regard aou de loin, pasan vit, on diré pa, in ? Ouais. Non, non, parske banna laba, di konmsa, sé in morisièn. Non. Pa morisièn, ou in kréol la ? Mé non. Kom sa, Moris, sa va, banna i pran amoin pou in morisièn. Bin alor, morisièn, domann amoin ransègnman. Bin voilà, voilà. In, réyoné, domann amoin ransègnman, i kalkil moin lé morisièn. L'apparence est trompeuse. In, voilà, n'est-ce pas, in ? N'est-ce pas ? Pétèt Michel, koman i lé ? Michel. Oui. Mé bon, ok. Kanal Austral, super, franchement. Lé magistral, kom di Émilien, Émilien Germinal. Yes, I. Émilien, ah bon ? Ah bon ? Ah bon, fé in ti koukou, pa gingn zordi. Alé, ah bon ? Coucou Germinal. I mank aou la ? Ouais, ouais, ouais. Oui, d'abitid li lé la, oui, ah bon. Mé zordi li lé pa la, in. Bon, zordi, sa va, bonbon piman, sa gout in, moin, sété, in. In, pou oir si lé bon. Jean-Claude, normalman, lé bon. In ? Stéphane, gout in. Bon. Non, tout lé zasièt. Ah, oui. Lé bon. Maman, tout, ouais, cool. In, lé zasièt lé la, in. Voilà, lé bon, alé. La, kom le vant i komans krié in pé la. I komans krié in pé la, ah oui, in pé tar, in. Ah oui. Lé bon, ok. Ou la di in pé la. Non, sé pa lé isi, non, non, non. Non, mé sa, gard isi, bon. Eh, gard si lé bon alor. In ? Na asé piman dedan. Na asé piman ? Bon, tout lé pré. Le poi, pou kosa fé ? Sé pa moin ? Ah non, moin sé pa moin an promié. Mé non, voilà, sé pa posib. Non, parske na pankor manzé, na in pé fé vésèl la, gard sa. In ? Eh, vo mié ou sèrv aou, parske banna i vid dolo dan marmit. Bon, tout lé pré, on y va. Alé, alon manzé. Alon manzé. Alon. Robert, ou va manzé ? In ? Robert, yo kui. In ? Robert a fin. Tout lé kui avèk Robert. Robert, yo kui. Sa va, Romain ? Sa va, sa va. Ça va ? Bienvenue à La Réunion. Merci. Tu viens d'arriver. Je viens d'arriver. Ah, bienvenue alors. In, mé ou koné isi. Sé toujour konmsa isi. In ? Sé toujour konmsa, sé vré. Sé toujour konmsa. Bon, Robert, on va manzé alor ? Allez, Robert, on y va ? On y va ? Allez, bon appétit nou tout. Bon appétit. Bon appétit nou tout, tranquille, cool. Allez. Joli plat, hein ? Ah oui. Joli plat, hein ? Un bon petit mélange de tout, hein ? Non, bon appétit. Ah, moin la fé. Ah, ou la fé ? Sa mon matant, sa. Ben, sa mon matant, sa. Ben, alé, sé mon matant, par alliance. Ah, lé vré ? Ah ben, sé mon matant par alliance, mèm. Sa mon matant, sa. Ah non, Jean-Claude, merci bien. Toujours. Lé bon. Kanal Austral. Kanal Austral. Magistral. Merci. Lé bon. Mé ou lé manz masalé, ou manz pa in ti pé kok ? Hein ? In ti pé kok ? Bon appétit zot tout. Lé bon, bon appétit zot tout. Hein ? Bon, bon appétit zot tout. Bon, Robert, vas-y, hein. Oui. C'est à toi, du riz, il y en a là, il y en a de l'autre côté. Alors, pour remercier monsieur Carrier. Ah, son carré ? Non, je sais rien pour Romain. Ah ouais, attends. Ouais, ça, c'est pour toi, Romain. Eh, maman, il a dit, moi. Fini. Fait avec amour. Hein ? Fini, hein. Pas Toto, hein ? Il faut qu'il finisse. Faut qu'il finisse. Faut que tu finis, il a dit. Avec qui, maman, oublie pas. T'es un peu noir, hein, je veux bien, mais normal, hein, tu es la fille de ton père, hein, donc c'est normal que t'es noir. Bah non, mais il a contre-jour, c'est toujours comme ça. Donc, oui. Plaisante, Toto, là, Toto, il rigole, ok. Passe mon chapeau, là. Peut-être qu'elle sera plus jolie. Casquette, casquette Toto. Ah, mon Dié, rant pa sir mon tèt. Ouais. Rant pa sir mon tèt. Il rentre, il rentre, hein. Il fait un petit peu années 80, 90, là, hein, tu vois, quand on chantait à Paris dans les guinguettes là. Les guinguettes. Atann, mi vérifie mon tèt avan. Non, vérifie tèt é tou. Ouais, bon, sa va, bon, sa va. Bon, bon, bon. Bon, alé, nou rotrouv. Nou rotrouv, hein, nou la bien manzé. Mèrsi a tout lékip, hein. Mèrsi a, on va dire, sé lékip dé Kanbustoné, hein. Ah, lé Kanbustoné. Ouais, lé Kanbustoné. Ouais, ouais, lé pli sèf. Kan Buston. Boston. Boston. Comme Boston. Boston. Voilà. Voilà. Donc, du coup, merci à tout le monde. Merci à toute l'équipe qui était là. Merci la famille surtout. Parce que, bah, la famille, les amis, c'est grâce à eux que nous vivons. C'est grâce à eux que nous faisons beaucoup d'émissions aussi. Donc, si zot la bezoin, zot ézit pa, hein, zot i apèl anou, é nou atann azot. Et puis, bah, nou rotrouv comme chaque semaine sur Kanal Austral. Bien sûr. Et puis, combien de doigts ? Kanal Austral. Big up, Kanal Austral ! Merci Jean-Claude. Merci Christelle. Merci. Rien à dire, parce que c'est comme ça. Est-ce qu'on peut dire un truc, Jean-Claude ? Di in truk, di in truk. Atann, li bezoin di in truk. Juste une pensée. Oui. Une pensée pour mon frère, l'été, Philippe, qui est parti, voilà. D'accord. C'est juste ça même, c'est un grand merci. Lé bon. C'est juste, merci Kanal Austral, merci Jean-Claude, merci Christelle. Toute la famille, tout est exactement. Merci beaucoup. Lé bon. Ok, merci bien. À la prochaine.